No' ek'om tx'i' uqtewom no'. Ayab' jun no' ek'om tx'i' uqtem no', tol yet payxa, yet ach'ej no', k'am k'al yelapnoq junoq miman owal yetoq no' sxolaq te'al no' b'ay. Axa yet ek'omxa no' ti', max ilchaj jun no' saqtxitam yuj, kax max yuqten ajoq. Max k'al mitx'chaj yok nak'an yin stxikin, palta majxa tzaqay yip ye', kax max b'eqon el no' saqtxitam tu'. Max tit yowal cham yajawil no' yin, kax max b'ajlay el no' yuj cham. Max kusaj sk'ul no' yuj cham, kax max yalon no' axka ti': Hach wajawil, tzet yuj chi tit howal win, yujtol manxa lajanoq wip axka yet payxa, mayal hin ok ichamil. Chi wochej, chin hakamk'ulnej axka k'al yet ach'ej hin, kax k'am chin hetnej yuj mayal ek' wab'ilal. Nab'alej chi yaq' kanoq. Ayoqab' hayaynaqil b'ay heb' icham anima, k'amxa yip heb' munaji, yujtol max yaq' heb' sq'inaloq yuj hawatx'iloq. A jun ab'ix ti' chi eltoq yin sb'i skonob'al ti'ej Q'anjob'al.